Кудымкар сейчас является православной столицей, и именно нашего округа, нашей епархии, Кудымкарской и Верещагинской. Это, конечно же, накладывает на себя какую-то ответственность тех людей, которые живут здесь, в этом городе. Церковь всегда являлась таким основанием, стержнем. Поклоннӧй крест понда места бӧрйисӧ эта туй дынын, татісянь пондӧтчӧ Кудымкар. Лӧсяліс сідз, мый событие чулӧтісӧ крестопоклоннӧй неделя коста. Да и годыс тавося этшӧм асьсяма, историческӧй, вежа морт равноапостольнӧй князь Владимирлӧн тысячелетие. Сійӧн кар администрацияын юралісьлӧн идея сувтӧтны поклоннӧй крест шогмис волькыт и шуда. Священнослужителлез лыддьӧтісӧ молитваэз, вӧлі сетӧм благословеннё. Поклоннӧй крест югдӧтісӧ, вежа ваӧн югдӧтісӧ и гӧгӧрись места. Кыдз баитӧны вичкуись служителлез, поклонный крест — это духовный щит. Крест — это охрана, в принципе, охрана от сатаны, от всех его действий, от всего злого. Думаю, что это событие историческое, можно сказать так, и, конечно же, очень важное для города. Кыдз и быдӧс вежа отир, юраліссез лыддьӧны, мый быд территориялӧн должен лоны аслас символ, оберег, дорйӧмлӧн пас, кӧда пондас отсавны отирлӧ. Пуись керӧм крест ӧні лоас оберегӧн Кудымкар понда. Вообще крест — это православная святыня. И установка поклонных крестов имеет многовековую традицию. Они всегда устанавливались там, где ходили люди, там, где проезжал транспорт, с тем, чтобы люди, когда им необходимо, могли остановиться, помолиться. Вот. Это являлось своего рода, ну, может быть, даже и оберегом, если вот так вот сказать. Эта событиеыс лоис благодарственнӧй лунӧн. Русь вылын этшӧм кресттэ сувтӧтлісӧ эшӧ татаро-монгольскӧй нашествие вотӧдз. Вӧлісӧ нія пыр не ӧткодьӧсь. Ӧтіккез поминальнӧйӧсь, мӧдіккез памятнӧйӧсь. Причина сувтӧтны крест пыр вӧлі быдкодь. Эта крестлӧн статус Кудымкарса понда медыджыт. Сія отир понда, а не паныт. Кыдз бы висьталісӧ роччез, для спасения души, а не вопреки. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, Вести Кудымкар.